Ex wuxhtaq ma ex wanab', chi wochej chi walteq junoq ab'ix ayex. Man mimanoq jun ab'ix ti', palta a janik'oq tzet max wunej, a janik' tu' chi wochej chi walteq ayex. Ayin ton max aq'lay jun hin b'i yuj komam Dios, Pastor Basilio de Basilio. Xan axka tu' heyojtaq hin, mak ex heyojtaq hin, ay pax maktxel man yojtaqoq hin xin. Hermanos, heyojtaq sik'lib'il ay jun ko Biblia, axka jun ti' la chin tx'ox ayex. A jun ko Biblia ti' yet yichb'anil b'ab'el max elteq tx'an Nuevo Testamento yin koq'anjob'al. Tx'oq heb' cham hermano max mulnaj ok yin. Ay jun misionero chi yiq Newberry Cox, yetoq yetb'i chi yiq Catalina. A heb' tu' max ayji heb' b'ay San Miguel Acatán. Y tx'oq heb' cham hermano max kolwaj yetoq heb' yet max aq'chaj traducir tx'an Nuevo Testamento. Palta max yaq' traducir heb' tx'an max elteq yin koq'anjob'al. Palta a jun traducción max q'anb'alnej heb', ma jun forma de traducción, a jun max q'an heb' tu', aton jun chi yiq literal yin español. A jun literal tu' chi yal elapnoq axka wal k'al yalon español tu', axka tok'al max eltoq, x'ek'toq yin koq'anjob'al, palta xiwil b'ay k'am chi nachaj el yujtol yin literal xin tx'oq yel español, tx'oq pax chun yelol yin kuti'. Xan a jun traducción literal max q'anb'alnej heb'. Axa yet max apni tiempo, miman tiempo x'ek' eloq max koq'an tx'an ko Nuevo Testamento k'al tu', heyojtaq, mak ex icham anima ex xa nani', heyojtaq max koq'an tx'an. Palta max apni tiempoal yet 1980, yul ko tiempoal b'ay on ek' ti' chi jut jaloni, masanta k'al yet 1989. A yet tu' max kin awtelay yuj heb' misioneros. A yin español chi yala' heb' misioneros lingüísticos. Chi yal elapnoq tol chi je' yuj heb' q'anej, koq'anjob'al, ma junoqxa ti'ej, pero inglés heb'. Aton heb' cham chi tit norte tu'. Xan a cham misionero David Ekstrom max kin awten ok yin jun mulnajil ti' yetoq yetb'i Elena de Ekstrom. Max yalon heb' tol nani' junxa ab'il kotxajli oq, mayal apni tiempo hoq hach mulnaj jetoq yin jun traducción yet Antiguo Testamento, xhi heb' ayin. Ex hermanos, heyojtaqxa ay jun konab'al max jay win, axka max yun Moisés, axka max yun k'apax juntzanxa heb' cham chekb'ej Dios, k'am chi je' wuj. Tok wal hoq je' wuj kin chi b'ay heb'. Max yalon heb' ayin k'amaq, hoq je', mayal koq'an b'ay komam Dios, xan hoq hach kolwaj jetoq. Tix ko Biblia ti' ex hermanos, chi jila' jojtaqxa, kab' hoq yayji jun ko Biblia ti', tx'an Antiguo Testamento yetoq tx'an Nuevo Testamento. Palta nani' junxanej yayji tx'an, junxanej ko Biblia, a jun lanan hin tx'oxon ayex ti' la, a tx'an Biblia yin Q'anjob'al. Kaytu' max título xsay kan ok heb', max kosay ok yetoq heb' yet max watx'ji. Xan a yetoq heb' hermanos lingüísticos, heb' misioneros, heb' max kin awten ok yin jun mulnajil ti', komulnaj ok yin tx'an xin, ay 39 ma, hatoni 39 libros yul tx'an Antiguo Testamento. A jun 39 libros tu' ex hermanos, max kocha' ok yich yet 1980, kax max lajwi juj yet 1989. Ay b'aloneb' ab'il max jaq' yetoq. Tol hoq hach mulnaj jetoq, xhi heb' ayin. Palta axa yet max hin ok yin jun mulnajil tu', mulnajil toni. Manaq tu' mero wal mimeq mulnajil. Palta kab' tzet max wun b'ay tu'. Max waq' traducir yin español. A yet chi wilon tx'an Biblia tu', lanan hin kuywi. Axka tol max hin kuywi junxa 9 año tu' yintaq jun mulnajil tu', lanan hin kuywi. Xwi'elteq yin koq'anjob'al, palta axa heb' hermano tu', axa heb' max a'on ok is mensajeal chi jut jaloni, ma watx'nen ok wal sik'lib'il tzetb'il wal chi yun yok kan mensaje komam Dios yin koq'anjob'al. A heb' tu' chi a'on ok yin txolil, asan ch'an yin chi je' jaloni axka mi junoq borrador chi wi'elteq ayin ti', kax max ya'on ok heb' yin txolil, kax wonan hin ton ay k'atan heb' yet chi wala' tzetb'il koq'anjab'i, tzet wal chi jut jalon jun q'anej tu', aton jun mulnajil tu' xin. Xan a jun traducción max koq'anb'alnej, ma jun razonal, ma tzet chi yun yaq'chaj traducir junoq libro, ay jun traducción idiomática y dinámica. A jun tu' max koq'anb'alnej ayon ti'. Yujtol mal wal ayex, ay jun traducción literal, k'am chi nachaj juj tzetb'il wal yalon yin koq'anjob'al tu'. Palta ayon ti' max koq'anb'alnej jun traducción idiomática. Aton jun tu' ayay b'ay ko Antiguo Testamento tinani'. Xan chi wal jab'oq yab'ixal ayex, ex hermanos, max el yich jun ti' juj yuj heb' cham hermano, yet jun ab'il yet 1980 tu', a tu' ayik' heb' Guatemala. A b'ay tu' max el yich komulnaj yetoq heb', xkomulnaj jun buen tiempoal b'ay Guatemala, y yaqb'an ayin ek' b'ay tu', lanan wal kocha'on k'al el yich komulnajil k'al tu', palta tuton man wal jojtaqoq txolil xin, kax max hin toj kuyoj junoq mimantaq tiempo b'ay Instituto Lingüístico de Verano yet komisión yet payxa tu', ayik' b'ay zona 11, kawilal Aguilar Batres. A tu' ay jun edificio heb' misionero, a tu' b'ay tu' xin kuy wal junoqxa miman tiempo tzetb'il wal chi jut ja'on ok koq'anjob'al ti' yin txolil. Tix janik' lanan walon ayex tu' laj x'el yich b'ay tu', xkomulnaj yetoq heb', max lajwi tu', x'ek' heb' b'ay tu', max paxteq heb', max jay heb' b'ay Chinab'jul, Huehuetenango. Miman tiempo x'ek' k'apax heb' b'ay tu', xan a tu' xin ek' k'apax yetoq heb' b'ay tu'. A heb' xin, yojtaq heb' tzetb'il b'ey jun mulnajil tu'. A Santo chi yal heb' ayin, a jun ti' hoq haq' traducir nani', a jun ti' hoq haq' traducir, kak'al tu' chi yun yelteq junjun libro, xon b'ey k'al kotoj yintaq jun mulnajil tu'. Xan miman tiempo max yitoq, pero ay jun tiempoal yet yichb'anil walteq jab'oq ayex, a hermano David Ekstrom, a yet wal max el yich tu', kaw wal ya' ay. Max na' cham, talaj majxa watx'joq jun ya'ilal tu', palta Dios max oq' sk'ul yin, max watx'ji, xan xje' tit heb' b'ay Huehuetenango. Xmulnaj heb' yin xin, jun miman tiempo b'ay Huehuetenango, x'ek' heb' jun buen tiempo b'ay terminal de Huehuetenango, max ajol heb' b'ay centro ti', b'ay junxa hotel b'ay tu'. Entonces, a tu' xkomulnaj k'al yetoq heb' yin jun tiempoal tu', ex hermanos, xan chi wal jab'oq yab'ixal ko Biblia tx'an Antiguo Testamento. Asan tx'an Antiguo Testamento, a b'ay tu' max waq' informar koq'anjob'al. Xan kuyaq tx'an, kaw wal yel k'ulal che kuy tx'an, k'al tx'an Nuevo Testamento k'apaxoq junxanej max yun kan tx'an. Palta maj tok'al lajwoq tx'an b'ay tu'. Max lajwi tu', max paxteq heb', max jay ok kajan heb' b'ay konob' Barillas ti', b'ay ko lugar ti' tinani'. A tu' max jay ok kajan hermano David Ekstrom yetoq Elena de Ekstrom. Hermanos, a kayti' chi jut jaloni, yet max b'eyk'alteq jun mulnajil tu', yowalil ch'ul aq'lay revisar ko mulnajil tu' yuj heb' cham revisador. Ay jun cham mero chi iloni tatol yel watx' yunej. A jun traducción ti', hermano, chi je' jaloni ya'taq wal janik'oq xin. Ta chi je' cha yaq' porb'al, kaytu' max chon utay axka ti', aywan chi je' traductor ti', tzet chon utlayi. A yin koq'anjob'al tu' ayayoq, axa yin español chi jal b'ay heb' cham, palta k'am junoq Biblia chi jawtej. A yin konab'al tu' ay jab'oq español tu', a b'ay tu', kaytu' chi yun nachaj el yuj heb' cham tol yel watx' tzet yetal lanan kowani tx'al el, axka tu' max wunej yuj heb'. A utej jun parte xin jun a mulnajil ti'. Entonces koq'anjob'al ayay yin sataq, palta yin español chi wal b'ay heb'. Entonces a heb' xyaq'on aprobar heb' tol watx' jun mulnajil tu'. Kaytu' max yun kob'eytej yin tx'an Biblia ti' ex hermanos, tx'an Antiguo Testamento. Ta ay b'ayoq ex ok yin traductoral, aq'ek porb'al, watx' jun mulnajil tu', kaw wal chi ok kokuy jab'oqxa yintaq. Max kon jay b'ay Barillas ti' xin, max jay heb', como ato kajanin, entonces watx' xal chi wab'ej, k'amxa chin toj chin awul, max kon jay kajan kayti' yetoq heb'. A b'ay ti' xin max komulnaj miman to tiempo, yet lanan xa wal yelteq tx'an xin, xiwil k'al maktxel, k'am chi nachajteq sb'i wuj tinani', palta xiwil k'al maktxel heb' jet cheqb'ejal max aq'on revisar, max ka'ilnen tx'an jun komulnajil k'apax tu'. Kaw wal max yil heb', ay k'al heb' ek'i, chi b'et ek' junoq semana ma kab' oxeb'oq k'ual, chi kolwaj heb' jetoq, heb' jet konob', heb' tol chi je' yuj koti' koq'anjob'al, aton heb' tu' max kolwaj jetoq, xyaq'on revisar heb'. Watx' wal max yun xin, xyalon heb' cham revisador tu' tol mayal ajapnoq tiempo, mal yib'an. Yel ton xin xkon cha el yich b'ay Génesis, masanta k'al b'ay Malaquías. Ato max lajwi kan juj asan Antiguo Testamento, xlajwi tu' kax max yaq'on mandar heb' cham hermano David Ekstrom tx'an ko Biblia ti' la b'ay imprenta. Axa watx' elteq tx'an yin libroal tu' max junanel ay yetoq ko Nuevo Testamento, junxanej max yun kan ko Biblia. Ti wal heyojtaq, aton jun ti' chi koq'an tinani' la, jun ko Biblia yin koq'anjob'al. A jun ti' lanan koq'anoni. Tzet kex chi, chi jal yuj Diosal b'ay komam Dios yuj jun mulnajil max yun heb' hermano misionero konan koxol, en especial aton David Ekstrom wal mero mexhtol, mero kuywinaq yin lingüístico, y hasta tu' chi je' pax yuj heb' koq'anjob'al, xan kaw wal max kolwaj heb' jetoq hermana Elena de Ekstrom. Palta kawan anima ti' k'amxa ek' heb' jetoq tinani', toxa chi jil kan ok yin smulnajil heb', mayal paxtoq heb' b'ay komam Dios, mayal ilay pax heb', k'amxa ek' heb' jetoq. Palta ti wal chi wal jab'oq heyab'ix yuj tx'an ko Antiguo Testamento max kan kan yul koq'ab'. Xan chi wal ayex ex wuxhtaq ex wanab', ilej ko Biblia yin koq'anjob'al. Yel toni ay k'apax tx'an Biblia yin español, watx' chi jil kab'il, jilej tx'an kab'il, jilej tx'an tol a tx'an chi aq'on konab'al, axka chi yal b'ay libro, b'ay ko Nuevo Testamento tu', tol chi jil tx'an, chi kona' tol a yin tx'an ato ay koq'inal, ato chi ji' kokolwanil, ato chi nachaj el juj tzetb'il wal xhi sk'ul komam Dios qin, ex wuxhtaq, ex wanab'. Asan wal janik'oq ti' chi wal heyab' xin, miman wal chi yut hek'ul yuj hetiempo yet che yab'eni, yuj wal Dios ayex.